Jadi satu. Dan kudrat takluk kepada mungkin mutaqabilat tiga, yakni mengadakan mungkin selepah pada takdo, ataupun mengeluarkan mungkin sakni tu selepah daripada takdo, asal takdo, lepah tu pada ada, ataupun meniadakan mungkin selepah pada ada, ataupun masalah bangkitkan mungkin, mengada mungkin selepah pada takdonyo. Tu gak panggil takluk gapo? Takluk kudrat, kijo kudrat. Dikatakan mungkin mutaqabilat, ataupun dikatakan takluk qabdah, yakni di dale gengge Allah, mo Tuhe mo perkekal sokmo bare yang ado. Perkekalke bare tu ado sokmo, tapi duo asalnyo tak ado. Buleh dio ado, buleh dio tak ado, ataupun memperkekal ado sokmo, ataupun tak ado sokmo selepah daripado adonyo. Deh. Tu dikatakan takluk qabdah. Mo memperkekalkan bendo tu pada waktu imkan, waktu harus tu, nok wi ado. Ado doh. Ado sokmo, asalnyo tu tak ado, ado tu bendo mungkin. Ataupun nok wi tak ado sokmo. Ataupun mengekal takdok selepah daripada ada. Tu gak panggil takluk qabdah Allah Subhanahu wa Taala. Tengok. Lepah tu yang kelape, tengok kelape daripada gapo dio. Tengok molek weh. Kedualapan iradah. Apo makno iradah? Artinyo, arti iradah. Gapo dio artinyo, arti iradah, maksud ngan iradah, kahandok, yakni kahandok Allah. Doh. Apa makna kahandok? Dan makna kahandok di sini, tu dio. Dan bermula maksud kahandok di sini, yakni pada bicaraan iradah ni. Di sini, yakni pada bahasan iradah ni. Bahawasa berlaku tiap-tiap suatu. Tiap-tiap berlaku sesuatu. Gapo ni? Bahawasa berlaku tiap-tiap suatu, yakni suatu daripada mungkin itu. Tu makna kata tiap-tiap suatu itu, gapo tiap-tiap suatu? Yang berlaku sakni. Iradah yang kata makna kahandok di sini pada bahasan iradah, bahawasa berlaku tiap-tiap suatu itu, itu mana? Yakni daripada mungkin. Berlaku dengan sengajanyo Taala, yakni dengan sengelainyo, sengelai Allah, buke orang paksa Allah, buke orang teke Allah, buke orang gagahi Allah. Allah Taala wak satu pekaro daripada mungkin. Nok meninggal satu pekaro daripada mungkin. Nok besar mungkin, nok pendek mungkin, nok tinggi mungkin, nok mulia. Itu makna kahandok Allah, sengelai Allah, sengajo Allah. Tidak ada seorang pun memaksakan akan dia wak itu. Makna apa? Dengan sengajanya, yakni dengan sengelainyo. Dan pula dengan tidak ada yang memaksai ke atasnyo, ke atas Allah. Supo kito kade-kade kito wak kahandok, tapi kahandok tu denge oghe pakso. Wak tu denge oghe pakso. Ado ko? Apo ni? Demo kato, mung buko poso. Kito tok sir buko poso ni. Demo kato mung buko poso. Kalu mu tak buko poso, ku nok dogo bini mu. Misalnyo, mako kito pun buko poso kito. Walaupun berdoso pun, takut demo dogo bini kito. Mako kito buat buko poso, iftar poso dengan gagahi. Buke sengelai kito. Buke kahandok kito. Dengan pakso orang di atas kito. Tu oghe panggil buat satu pekaro dengan pakso. Mako Allah Taala buat langit. Orang pakso Tuhe ke? Tok. Tuhe buat bumi, pakso ke? Dok. Tuhe wak bule, kato demo kato, Tuhe mung keno wak deh, Tuhe Allah mung keno wak bule. Tak wak bule nati, kalu kau gelak li menengah ni, nok belah li ni. Demo ku Tuhe? Takdok. Wak matahari, ado oghe ku dok? Dok. Tuhe wak sengajo semata-mata dio. Sengelai semato-mato dio. Tidok ado seore pun di dale langit bumi ni yang memakso akan dio, akan Allah. Perati molek. Makno Tuhe wak satu-satu pekaro daripado mungkin, takdok sapo dio menggagahi, takdok sapo dio memaksoi. Supo kito kade-kade tok sir wak jadi terpakso. Supo tok gini. Terpakso keno jual tanoh. Kenapo? Kade-kade tok sir wak tapi terpakso. Supo fok ku dengeng. Ku duit orang panggil นอกระบบ, nok misal. Demo ni yo gi ku duit 150,000, 150,000, tapi gi ku นอกระบบ. Gi ambik duit di tengoh-tengoh jalan, ambik duit fok-fok nah, fok samseng, fok debe ni. Nok buleh mato, tapi ku 150 keno bayar anoknyo, bule-bule 2,500. Misalnyo. Pang kito mulo-mulo tu de bayar, de bayar, de bayar. Lamo tak de bayar weh. Tak de bayar 2,500, lamo-lamo hok 2,000 sakni tu doh. Hok modal ambik tu 150 doh. Bobo lamo anok tu sapa 150, besar pado ibu gi. Bo lamo-lamo mung buleh bayar, tak leh bayar. Tak leh bayar. Demo kato mung jual umoh mung, tak jual umoh mung, nati. Nati. Ha, nati. Ha, kalu mung tak jua rumoh ni, ha, nati mung. Ku tak jamin selamat ke mung. Ha, tu jadi pakso keno jua rumoh, ataupun jua tanoh. Ni makno kito buat tu denge sengelai ko, denge kehendok? Dok. Ore panggil nok jua rumoh tadi tu denge ore pakso ke kito. Mako Allah Subhanahu Wa Taala yo wak langit, wak mungkin, tingga mungkin, nok wak tak sewak, ini denge kehendoknyo. Apo makno kehendok? Denge sengelainyo. Tu buke denge lupo, buke denge gagohi ore ke atasnyo, ke atas Allah. Tu pehe makno? Ha, tu kehendok Allah. Pehe eh? Dan denge rentohnyo. Ha, tu makno kehendok tiko ni makno rentohnyo. Makno teh wak tu buke wak denge gapo, denge henyuk, dok. Denge dale retoh he dio. Ado peleng yo. Buke wak denge henyuk, buke wak nge lupo, buke wak nge lalai. Makno kato wak tu ado tertib, ado susun ni, ado retoh he beno-beno yo nok wak ni. Tiado makno kehendok itu berhajat. Ha, buke makno irodah, irodah tu makno berhajat. Buke Tuhe berhajat. Makno tu Tuhe wakke kerusi tah langit. Tuhe wak wak po? Kato Tuhe berhajat. Berhajat. Berhajat tiko yo retoh dunio raso letih, raso nok duk tah kerusi. Tu makno yo berhajat. Tuhe wak po kerusi tah langit tu? Ah, demo tu Tuhe berhajat tu. Berhajat noh. Tiko yo duk retoh tah arah, tah langit, tengok bule bite, tengok malaikat, raso letih nok duk tah kerusi. Tu makno kato yo wak ado berhajat, ado tujue. Supo ore kito wak laning lah, wak satu-satu kerijo ado ผลประโยชน์. Ado ผลประโยชน์, ado tujue sebalik. Ore panggil ude sebalik batu. Kan noh? Wak kerijo satu-satu perkaro, ado tujue sebalik, ado ผลประโยชน์. Tak dok ผลประโยชน์, tak wak. Buke Tuhe kito buat satu-satu perkaro pado mungkin bule bite, Tuhe kito nok ambik ประโยชน์ denge matohari, nok ambik ประโยชน์ denge bule, nok ambik ประโยชน์ denge air sunga, dok. Tuhe wak semato-mato kehendok dio, semato-mato sengelai dio, semato-mato ore panggil sengelai Allah. Buke Tuhe berhajat pado sunga, buke Tuhe berhajat pado air laut. Tuhe tak dok berhajat. Tapi wak denge sengelai yo. Pah ore pakso ko? Hei Tuhe Allah, mung wak lah langit deh. Mung wak lah supayo teduh sikit bumi. Ha, mung wak lah air laut supayo jadi masing sikit deh. Ataupun supayo mung wak air sunga, ha, supayo ore tepi bende sano tu, tepi sunga tu, buleh ambik napah. Tak dok sapo ye pakso. Kito wak satu perkaro, kade-kade ado tujue. Supo demo ni. Mung jua wak po? Ha, nok duit. Jua ku nok duit. Tujue nok duit sebab tujue pia-pia poso jam tak teraweh, tak po, keno po. Sapa mung tingga teraweh-teraweh, baco Qure, nok duit. Kerano, kerano, tapi kerano yo tu ore panggil kerano berhajat, berhajat pado duit. Kerano apo? Kerano jam tingga teraweh, tingga baco Qure, pia poso. Jua lah setak pah ngorek tu deh. Jua lah, teraweh-teraweh pun tak de, tak nyanyo wok ni. Masya Allah, bule setahun sekali. Pah depe nok de temu ko tak de temu nge bule teraweh ni, nge bule Ramadan. Pasa ni tak de teraweh wak doh. Jemaoh pun tak de doh. Qure pun tak de khote doh. Depe nok de temu ko tak de temu weh. Ha, waliyazubillah. Ha, tengok diri lah, pah lu tak de bule ni ko tak dok aroh doh lah. Pah bule wak ama, bule Qure pun tak de baco Qure. Bule wak ama, tak de wak ama ko tak dok aroh lah. Ha, jadi pelek, bobo dekat poso mulo cari nok daro deh, wak pelaye. Pelaye nok wak berjua, nok gi masuk rama. Ha, pakat tingga teraweh, pakat mari teraweh sini. Kepoh 5 kok sute hok rama dulu. Waktu bek celoh baju dale ni. Masya Allah, demo toh situ mungkin mari teraweh, tak buleh tengok bidadari lalu doh. Hei, zame dulu doh nok kok Kuing tu. Kok dale panggele kok tu. Ha, ke pasa kok nak Komih kok tu deh, beli kepoh nyo sute 5 kok. Tapi syarat nok peje mato seluk masuk gi. Ha, 5 kok sute kepoh. Sute kepoh 5 kok, pah sekilo apo teh weh kepoh? Ha. Dulu, dulu. Tapi lo ni kure doh, doh lo ni. Tapi nok royak tahu dulu ni ore kat lo, po pia poso pah mulo cari doh. Mulo pening. Cari nok daro, nok wak pelaye. Sulo situ, sulo sini deh. Ha, bo habih poso, pakat nikoh lo doh. Ha, deh, pelaye, pelaye. Ha, pah tu rugi dok? Rugi doh, rugi besa. Bule-bule poso, palo bergando. Pah doso, doso pun bergando. Palo bergando, doso pun bergando. Wak kejahate pun bergando, doso pun deh. Ore panggil bergando, kebajike bergando, kejahate pun bergando. Ha, kito wi pehe molek po ni. Ni akhir zame tu lah. Cubo tengok, mik daripado start ni. Mik Kayu Bokok gi sapa Kota Baru, Kota Baru sapa di Kabu, Kabu sapa Jak. Keda rilek-rilek sajo male-male. Cubo kito tengok, tubik lua. Cubo kito tengok. Karano apo ni? Karano kalu tak jadi baek ni, yo tak betul ngan hadis Nabi, tak benar kato Nabi. Nabi kato akhir jame, mung nak tahu tu kiamat dekak tak dekak, mung tengok kato akhir jame ni orang suko pado rilek ke tak rilek. Ha, apabilo kalu Nabi kato tu tak betul, makno kato Nabi kato buke mukjizat. Ni macam mukjizat lah. Ha, cubo mung tengok. Mik tengok di Nayu Bakok gi, sapa Tok Baru, sapa Kabu, sapa Jabak, semuo keda penoh. Penoh, penoh, penoh. Tapi teraweh tak penoh lah, no weh. Ha, penoh dengan make teh, buoh, sayuran. Ado ron kapo, ngan ketung baso-baso. Lepah tu ado ngan maroh baso-baso. Tahu orang maroh. Pok lo ni reti orang maroh. Keno boleh tigo te ka, kecek sore maroh. Ha, pah maroh yo ado dah haluh, ado dah besa, maroh. Neh, ha, lepah tu peseng nok sengok ke peseng seno. Mang narak, mu tahu orang maroh, mang narak. Ni, noyak katonyo. Pah lani, ha, kanok belako, kanok. Kanok nok pado duit. Tu orang panggil kanok dok? Kanok kito. Tapi kanok kito ado ผลประโยชน์. Ado hasil sebaliknyo. Tapi kanok Allah, tak dok ผลประโยชน์ selepah padonyo. Tuhe wak semato sengelai dio. Wak langit sengelai Tuhe. Wak bumi sengelai. Tuhe tak dok nok ผลประโยชน์ daripado matohari tu dok leh. Tuhe wak sunga, tak dok nok ผลประโยชน์ pado sunga tu leh. Tapi kito wak satu kali nok ผลประโยชน์. Ha, deh. Sebab apo jual ai pete-pete, tengok ผลประโยชน์ kito, nok duit. Okey. Rayo dengan suko rayo ni. Yo, weh. Jual ai pete-pete nok. Ah, takut abih hasil duit ado sikit-sikit nok jadi tetap tu sebi abih latong yo tu. Ah, sedak nayuk-nayuk bai yo. Dah. Tu tujuwe yo. Lepah tu setengoh-setengoh jual ai tebu kan apo, nok ke duit. Jual manih nok ke duit. Neh, lepah tu jual nok ke duit. Tu tujuan kito. Tapi tujuan Tuhan tak supo ngan kito, tak dok orang pakso, tak dok kanok dio tu berhajak. Makno kanok buke makno berhajak weh. Seperti barang yang terkadang diwehekan dio akan iradah. Ha, kade-kade bare diwehe, diperasa-perasa, disegero pehe sebut kato iradah, makno berhajat. Ha, tu makno diwehe, makno disegero pehe, makno disegero reti gitu. Wak itu. Ha, seperti barang yang terkadang diwahamkan dia akan iradah. Ha, dipehe, diperasa-perasa kato iradah kan apo? Yakni berhajak. Deh, apabilo kanok makno berhajak, apo kito? Kanok rano pado tiduk. Allah, ngatuk abih tu kanok ado tiduk, ngatuk. Ngano, mato tu jadi nyenguk neh, nyenguk. Lepah tu kade-kade duk baco Quran, tubik dah ni. Lepah tu buleh tadoh, wak jual pete kari. Tuwok hama ilik taning tu. Ni tuwok asli. Ni tubik doh ni. Hai. Okey. Ni tubik dah ni. Tujuwe apo baco Quran? Tujuwe nok jual tuwok. Tu. Tapi Allah Taala tak dok nok bek tu weh. Makno berhajak segero pehe lah tu, segero pehe kito tu sebuat tu, nak kanok berhajak. Tu kanok orang panggil segero pehe. Ha, supo bendo segero pehe sebut kato neh. Ha, dah sebut kato-kato neh. Sebut kito katonyo bendo segero pehe guano. Sebut ke kecek pup kito gambar kok tu dah. Ha, sebut demo kato duo tu ni. Tino jate termasuk lah tempat tu kito segero pehe. Tak lagi dah duo tu. Ha. Tu segero pehe kito dah napok. Demo kato he, jate tino tu gi masuk tepak gelak sak ni. Hok tino mudo, jate tu umur 40 lebih doh. Jate jale pok senget-senget. Tapi masuk berat. Wak gapo? Ha, tak lagi doh. Kato kami, segero pehe. Kami mudoh napok, segero pehe. Pah ni orang panggil sebut tu iradat. Mako segero pehe reti tu. Oh, kanok tu makno berhajak. Ha, napok Ming? Ming pun napok gambar lagi kecah ni deh. Ha, diwahekan. Kerano berhajak itu. Sebab apo apabilo kato kanok tu, sebut kato kanok segero pehe, segero reti makno berhajak. Tapi berhajak ni di Allah Taala nak kanok ni tak buleh. Keno apo? Buleh kato tiado makno kanok itu berhajak. Keno apo? Ilak pado tiado makno kanok tu berhajak. Keno apo tak buleh nak pakai berhajak? Kerana berhajat itu, ha, kano berhajat itu. Berhajat Allah Ta'ala wak langit, berhajat nok kepada teduh e, wak matahari nok pada cahaya e, wak kan bintang nok pada cahaya e, wak kepada laut nok kepada orang panggil faedah daripada laut. Deh. Mako makno bagi kehendak makno berhajat ni, ha, kano apa? Mustahil atahnyo, atah Allah Ta'ala. Mustahil atah Allah Ta'ala ni. Apobila sebut kato kehendak makno berhajat ni mustahil. Ha, kenapa mustahil? Ini bagi Allah Ta'ala tak leh kita nak pakai makna ni. Ha, makna kata kehendak dengan makna berhajat tak leh. Dan iaitu iradah ni. Iradah Allah Subhanahu Wa Ta'ala ni makna kan? Sifat yang wujudiyah. Sifat yang basa ada lagi pula sungguh. Wak itu. Tu makna yang wujudiyah. Apa makna wujudiyah? Yakni sifat yang basa sungguh lagi pula ada. Sekira-kira kalau Allah Ta'ala buka hijab, buka dinding, maka kita boleh tengok iradat di zat Allah Ta'ala. Wak mana kita? Supa dengan kudrat mareh. Ha, dah sifat yang wujudiyah. Lagi sedia. Apa makna sedia? Tidak ada permulaan bagi adanya, ada iradat. Lagi pula iradat sifat yang basa ada, yang berdiri, yakni yang ada, yang sabit, sungguh pada zat Allahu Ta'ala. Ha, dia tu pekaro yang ado, lagi pulo sungguh, lagi pulo sabit lah ia di zat Allahu Ta'ala. Ha, apa tu? Ha, sifat kudrat dan sifat iradat lagi. Yang gapo? Menentu. Ha, tu. Ia sifat yang basa ada, lagi pula sungguh, lagi pula dia saat ni tu dikatakan gapo dia? Sifat yang basa sungguh, yang basa ada, yang berdiri ada di zat Allah. Lagi pulo sifat iradat ni, yang menentu ia. Ha, sebab tu gak panggil khijaan kudrat dikatakan ijad dan i'dam. Dan khijaan bagi masalah iradat dikata menentu. Apa menentu? Yakni mentakhsiskan. Apa dah? Ha, ni khija dia ni, yang menentu iyo, iyo iradat. Domir tak molek. Yang menentu iyo, iyo iradat. Ha, menentu, menentu. Ha, menentu gapo? Akan mungkin. Ha, yang menentu akan mungkin. Menentu akan mungkin dengan setengoh barang yang harus atasnyo, atas mungkin. Ha, yang menentukan akan mungkin dengan barang yang harus atas mungkin. Mana? Seperti ditentukan dia, akan mungkin. Ha, seperti ditentukan dia, yakni seperti menentu oleh iradat akan dia, akan mungkin, takdir tu. Seperti ditentukan dia, yakni seperti menentu oleh iradat akan dia, akan mungkin. Ha, menentu lah. Dengan wujud, ha, dengan ada mungkin. Ni orang panggil perkara yang harus pada mungkin ni. Ha, kita dengar dah. Dah. Mungkin ni kita tanah. Ha, misalnya kita kata kudrat, ha, kudrat. Ha, tengok kudrat. Kudrat ni ke ijad, nok menimbul. Nimbul tak? Nimbul kan kita kata langit. Belum ada ni, ni langit ada dah lah ni. Kudrat gapo khija? Ijad, nok menimbul, nok mengadakan langit. Kemudian iradat, iradat gapo? Iradat ni dikatakan takhsis, faham molek? Menentu. Menentu tak? Langit luah mana. Ha. Jadi iradat, kudrat tu khijanyo ijad, nak menimbulkan mungkin. Langit panggil mungkin tak? Panggil mungkin. Tapi orang panggil nok mengadokan mungkin di atas jalan yang harus diadokan akan dio. Adopun jadikan mungkin di atas jalan tak harus tu tak boleh mengado. Kemudian iradat keno gi menentu. Langit nok luah mana? Langit nok berapa lapih? Kemudian kudrat yang nok mengada, nok menimbul dan pulo nok menghasilkan langit. Kemudian menentu, berapa lapih weh? Ha, maka, nah, iradat kata, nah, sengelai Allah, jadilah akan langit tu tujuh lapih. Pah tu keno iradat lagi, takhsis iradat, nok menimbulkan langit tujuh lapih, pah tu selapih-selapih di antaranya, senggang tu 500 tahun perjalanan ni. Tu panggil takhsis. Ha, tengok mula. Ha, deh. Menentukan mungkin dengan setengah barang yang harus atasnya, atas mungkin, ha, seperti ditentukan dia, akan mungkin, oleh iradat. Dengan wujud atau dengan putih. Ha, ni misalnya kita tubik ni, yang ni putih. Nah, iradat menentu lah, nak lek putih ke. Pah tu iradat menentu Hakim seteng. Ha, tubik. Kudrat tu, ha, beranak Hakim pada hari sekian-sekian beranak, beranak. Pah tu iradat Iradat tu, putih ke hite. Ha, menetu lek mano? Ha, menetu lek kato putih semua. Pas ado Aming, Aming putih ke hite. Cuk-cuk tu lah. Tapi tak dok keno bimbe puok-puok ni, Cik Lalak, bidadari akhirat esok. Deh, fikir lagi bidadari lai syurgo puok ni masuk tinggi, tak nyangok kalu tak dok kulit Ming ke ado lagi pulok skin stain. Ha, geng. Neh. Ha, menetu lek mano? Ha, lek putih dah kiro. Ha, lepas tu masalah kito kato menetu Aming na, Aming tu, Aming menekpok. Neh. Hidung yo lagu tu. Menetu dok? Ha, kade-kade hidung yo ni nak kuning. Jadi pun samurai tu. Menetu baik tu. Ha, lepas tu, ha, ni, hidung Farid kuning tengah tak rupa ni. Hidung ado lah ni. Sapo dio menetu deh? Dio menetu deh. Iradat ke dio? Iradat ke dio, Farid? Menetu. Demo baik ni, dio menetu. Kudrat nak menjadi demo. Pak iradat menetu demo baik no. Ha, demo besar demo halus. Heh? Besar halus. Demo ngan ade besar no? Ke besar, besar ade. Ha. Lepas tu menetu mak Betung, mak eno dengan mak Betung. Ha. Ni kudrat menetu leno, iradat menetu leno, mak. Supo dok mak dengan ade? Kok ni cubo jawab, supo dok supo? Ha, jangok ano duo ni. Ha, jangok mak. Aduh, jangok mak berat. Mak keluar dah rula. Mak rula, mak. Masya Allah, tabarakallah, mak deh. Oh, mak tak berkuaso, padahal puok ni kato mak rula nah wani nah. Menetu lek jangok. Nah. Ha, lepas tu menetu Pio lah ni tengok. Ha, tengok menetu. Ha, Pio pulok menetu ni, laki tu. Tengok menetu fardu baik tu nah. Ha. Tak supo dengan menetu sat ni. Kalu supo, tak supo. Ha, tak supo. Kalu supo, tukar dok? Ha, tak, ha, tukar lu tu. Sebab tu tengok menetu sore-sore tak supo, tengok Tok Wok ngan Furqan supo dok? Rambut tak supo dah tengok. Rambut Tok Wok nampok geriting sikit, rambut Furqan lah dok geriting dah. Tak supo. Nok nyato wi bezo. Supo dok muko Furqan ngan muko Tok Wok? Kalu supo, panggil Tok Wok duo-duo. Wok? Ha, ni menetu kudrat dan penuh lo menetu iradat. Lepas tu Tok Wok ngan Mang Narak supo dok? Tak supo. Sebab tu buleh tengok ni Tok Wok ni, ha, ni Pia, ni Furqan ni, ha, ni Mang. Lepas tu Badri supo dok? Tak supo. Lepas tu supo dok menetu Lah, Dek Lah? Tak supo. Ha, tak supo sangat ni. Ha, menetu. Lepas tu, nah, menetu merah luh tinggi. Ha, tak supo kok. Tengok menetu iradat ni nampok rupo tu. Tengok. Putih ataupun hite ataupun panje. Ha, panje dio menetukan Mang Lubuk, menetu lek rendoh ke lek tinggi? Ha, Mang Lubuk rendoh. Ha, tinggi po galoh ni. Ha. Mang Lubuk ni. Ha, tinggi. Man yo bako yo ado lek Arab, nong bertanyo yo molek. Tok nenek yo belah lek mano tahu ni? Lek Maroko ke? Malik namo? Ado tok nenek lek Arab ado dok? Baso ado dok? Cubo tanyo molek eh. Ado apa? Buleh tok nenek, tok che, tok che. Bako Taning dulu. Takut Arab-Arab main nego dulu ado jatuh, pagi-pagi jatuh sebelah kito. Panje ni, tinggi ni. Tinggi ade, tinggi, tinggi. Kalu baso tu nak buat ngubung mudoh lah. Ataupun pendek, rendoh. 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 Halus yo tu weh. Supo konkret dah. Menetu lek rendoh yo, lek pendek yo, neh, konkret. Dah, lutut dengan apo? Dengan poho samo panje tu. Dan umpamo demikian itu, menetu umpamo demikian itu. Mano umpamo demikian itu? Yang tersebut daripada wujud dan putih dan hitam tu. Tak situ. Ha, gapo yang tersebut? Yakni dia umpamo demikian itu, demikian yang tersebut daripada adonyo dan putihnyo dan hitamnyo dan panjang dan pendek tu. Ha, tu ore panggil iradat. Allah Taala buat tu saat ni dengan iradatnyo, dengan sengelainyo, tidak ada yang memaksanya. Dan takluk iradat itu dengan tiap-tiap mungkin, seperti kudrat. Yo takluk supo kudrat tu. Ha, deh. Yo gantung supo kudrat tu, yo tamak supo kudrat tu, yo jumbo supo kudrat, tapi tak supo sikit. Tetapi takluk kudrat itu takluk mengadakan, ha, tu tak supo sikit. Takluk kudrat orang panggil takluk ijad. Takluk mengada dan i'dam. Dan takluk iradat itu takluk menentukan. Ha, tu tempat tak serupa. Orang panggil takluk iradat, orang panggil takluk menentu dan mentakhsis. Nah, ha, tengok. Ha, kita gi. Nah, menentu. Ha, tengok. Panje panok hok ni iradat. Menimbul sapa dia? Menimbul tu langit besar. Ha, langit besar, sapa yang menimbul? Yakni kudrat. Buat aku nak buat koda ni. Lepas tu menentu tu langit tujuh lapis. Lepas tu senggai langit di antara langit pertama, langit dua, tujuh rak, 500 tahun perjalanan ni. Sapa dia menentu? Hak ni iradat. Yang buat langit, buat langit tu ialah bagi kudrat Allah Taala. Apa kita, kuasa kita nak buat? Nak buat umoh 10 lapis. Ha, nak buat umoh sani tu, ha, gini, umoh semodeng. Tapi menentu apa lapis, apa lapis tu, ialah tu dikatakan kehendak kita. Kita ada kuasa duit, kita ada 10 juta. Nak buat umoh sani tu semodeng. Kamade semodeng tu ikut semodeng tu baik semodeng lah ni. Ha, kita nak buat umoh tu, kita ada kuasa doh nak buat umoh semodeng. Tapi menentu nak buat selapis ke dua lapis, hok tu kehendak kita. Hok tu dia panggil iradat. Allah Taala pun macam tu. Perhati molek. Nah, ha, tengok sini dah. Sifat kamalat yang tujuh daripada kudrat. Kudrat kita ambil dah dan kita bahas dah. Ada baginyo kerja kudrat. Tugas kudrat ialah ada tujuh. Yang pertama kudrat tu, ha, kerja dia, tugas dia, jumbo dia, gantung dia. Selepas daripada ada dia di zat, maka ia ada satu tugas dia, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Ialah tugas bagi kudrat namo takluk suluhi qading. Kerja tu namonyo tugas suluhi qading. Dah. Dok takluk akan perkara mungkin, maka sah dan patut dan layak bagi kudrat Allah Taala nak mengadakan mungkin ataupun meniada, meninggalkan akan mungkin. Tu orang panggil takluk suluhi qading. Maka kudrat satu sifat yang ada lagi pula sungguh lagi pula azaliyah, yang bahasa sedia kala ada ia, qaimatun. Orang panggil sifatun wujudiyatun azaliyatun qaimatun bizatihi ta'ala. Ha, bagi panggil satu sifat yang ada, yang pula berdiri, ia ada di zat Allah Taala. Fasmu ta'alluqil qudrah, maka namo bagi ta'alluq, gantung, jumbo, kerja bagi kudrat tu namo apa? Huwa ta'alluqu ijadin wa i'damin. Namonyo kerja tu, orang panggil kalau takluk pada mungkin, mengada mungkin, meniada mungkin, ataupun nak mengada mungkin daripada tak ada kepada ada, ataupun daripada ada kepada tak ada. Orang panggil takluk ijad dan i'dam. Yakni pekerjaan dan tugasan kudrat namanya mengada dan pula meniada daripada perkara mumkinah. Dan iradat ni apa dia? Iradat bermakna, iradat di sini iaitu sengaja dan sengelaing dah. Mana sengaja? Tuhe buat dengan sengelai. Tak ada tujuan, tak ada gharad, tak ada gharadun min aghradi. Tak ada satu gharad pun Tuhe buat langit. Tuhe buat langit orang puji tak, oh, Tuhan ni kuasa. Tu memang dah kita nak kata alhamdulillahi rabbil alamin. Puji-puji Tuhan yang berhaknya bagi Allah, yang patut puji qading bagi qading, puji qading bagi hadis. Hak tu patut dah sebab Allah Taala Maha Kuasa. Kamade Allah Subhanahu Taala buat langit, tak ada ia nak orang puji. Orang panggil timbul terpuji dengan sendiri. Tuhan buat bukan tujuan nak orang puji, dia nak ambil naf'at dengan langit, sebab nak ambil teduh dengan langit. Dak, Tuhan tak ada tujuan. Bukan gharadun min aghradi, bukan satu gharad daripada tujuan-tujuan Allah, dak. Tuhan wak sengelainyo, sengajonyo, buat dengan tadok kosak kato nok wi orang puji. Supo kito wak satu kali sedekoh, nok wi orang kato kito boroh. Kade-kade wak make gapo nok kato kito wak make banyok, jamu orang ramai, kito ni boroh duit banyok. Kade-kade kito wak gapo lagi. Wak gapo ke kito ado gharad tujue kito. Kade-kade pakai cuk jangok orang puji, tahu jangok baju beli mano ni balek ni. Ha, baju iroh pun beli mano ni? Keno raso nok beli ate. Ha, nok tunjuk ke oghe. Kan? Ha, ni kan. Kito do tujue, wak gapo-gapo do tujue lagi. Jare lah tak do tujue deh. Wak gapo pakai jangok, pakai baju jangok deh. Ha, kade-kade baju gosok lenai, kade kawe lalu tepi daroh kulek-kulek demo. Yo, ha, tujue doh. Tujue kito do, kito do tujue, tapi Tuhe tak dok tujue wak gapo. Ha, nok jadi supo Tuhe ni payoh, ha, Tuhe tu tak dok po, yo bendo kodim. Tapi sebab tu Tuhe ajar kito ikhlas, ikhlas, ikhlas. Bulak hati nga Alloh, bulak hati nga Alloh. Supayo gapo? Kerano Alloh diri, takdok wak kerano tu kerano ni. Wak semato-mato kehendok-Nyo, semato-mato sengla. Ha, supo tu kito wak ama, semato-mato Alloh. Kosak nok mendekak nga Alloh, takdok nok wi ore puji, takdok nok ore kato kito tu rajin. Oh, bule Ramade mu ni cekak sungguh deh, panah-panah wak maye sunak tu sunak ni deh, baco Qure. Buke kerano mung dok weh, kerano nok mendekak ku denga Alloh Taala. Pah Tuhe wak, takdok tujue gapo ni. Ha deh, Tuhe buat mungkin tiado ado ore memaksokan. Hei Tuhe, mu wak langit deh. Aku raso panah doh deh. Kiro kato. Takdok ore makso. Dan Tuhe membuat mungkin ataupun meninggal mungkin bukan dengan luponyo. Tuhe wak mungkin sebak yo lupo, nyanyuk. Ado? Nyanyuk. Ado gak ore tuo kade-kade yo gapo, yo berok tok habah. Mek berok? Hai dok eh, ketik ku deh. Ore tuo-tuo nyanyuk eh. Kade-kade ore wi make doh, yo kato tok wi make, hok tu duk baloh kawe anok-anok. Ha, anok ni payoh caro yo. Panah baru hok sore lagi tu mari. Mek make ke? Takdok sungguh lah, Mek Joh tu takdok jamu gapo ku jak pagi tadi. Gi tanyo Joh, ku wi duo kali doh lagi dio. Ha, ni duk baloh kawe anok ni, mok nyanyuk eh. Anok wi make doh, caro gapo je ni. Pah yo berok kato, tik pio mek tu. Tok tahu pio budok mano berok, yo gomo doh. Ha, tu dio panggil nyanyuk. Tuhe wak langit bumi buke nga nyanyuk, buke nga bodo, buke nga pakso. Ha, tengok. Dan bukan dengan gagahi ke atas Allah Taala. Bersalah kita terkadang buat suatu perkara adanya orang paksa kita. Ado ore pakso. Mu wak gitu deh, kalu mu tok wak tu, baso payoh gak pes sikit pun ni. Demo kato mu nok ngaja sini buleh, tapi tahun ni lah cari budok buleh 10 ore. Kalu tok leh 10 ore tu, tahun lepah tu haruslah namo mu cabuk ke tok cabuk. Kawe pening nok cari nok pio. Ha, pah tu wak bendo ni cari budok ni ikhlah ko dok? Dok, keno pakso. Demo kato kalu sapa kure-kure suk limo ore cari budok masuk sekoloh. Kalu tok leh limo ore, kure-kure tok leh 10, limo ore. Kalu tok leh limo ore tu namo demo haruslah tercabuk. Kelik nok tange tah dahi, nok cari nok pio. Jadi pakso, satu kerijo tu jadi pakso tah kito. Jadi ado ore pakso. Gapo po pakso kito. Okey. Ha, ni ore panggil kerijo nga pakso, ado ore teke tah kito, ado ore menggagohi tah kito. Pah tu Tuhe wak semuo langit, bumi, matahari, ado pakso eh? Takdok. Takdok pakso. Senglai Alloh. Lagi pulo kuaso Alloh. Sengajo Alloh. Takdok kerano berhajak pado tujue gorok dok. Ha, tengok. Dan makno iradak jadi segero pehe dan jadi segero reti. Iaitu gak berhajak. Sebak kato kehendok berhajak. Hai dok. Kehendok Tuhe buke makno berhajak. Kehendok tu makno senglai Tuhe. Takdok ore pakso, takdok ore teke, takdok ore pakso dio teke dio. Pah yo wak buke nga nyanyuk nga lala dok. Makno kato kehendok makno senglai ketiko ni. Wak denga takdok tujue, takdok pun periuk ore panggil. Ha, pehe makno kehendok Tuhe? Kehendok pado makno Tuhe, yakni makno kato senglai Alloh. Wak takdok tujue, takdok tujue tu tujue ni. Adopun makno kato kehendok makno berhajak, ni ado tujue sebaliknyo. Ni makhluk, makhluk. Kito wak sekoloh napo? Kerano tujue yo buleh ngaji. Wak sekoloh kerano gapo? Kerano hok ore jahe-jahe buleh mengaji sini. Ha, deh. Ha, doa kito semuo dapak buleh ilmu dale bule poso. Amin. Po-po kito tahu mano tahun ni nok buleh Lailatul Qadar nok kato mano deh. Ha. Waso pelik tahun ni, waso pelik. Poso kito pun panah. Demo kade nok tido tu kito mengaji, baco Qure lagi, letih lagi. Tahu mano tahun ni nok penuh air lago nok kato kan? Ha, deh. Ha, soba, soba sudoh. Tapi waso pelik tahun ni. Male waso pelik. Deh. Ha, waso ado bendo pelik ke yo Alloh Taala bagi. Deh. Ha, soba, soba. Sapo yo nok buleh tu kito tok tahu. Sapo dio hati molek, hati cuci, hati bersih nga Alloh Taala, buleh jadi Tuhe nok bagi ko ore tu. Ha, bangun male-male tu. Male-male kole sunyi, pakak tido pun nok bangun sore. Pah tu gi doa nga Tuhe. Maye le bala tak po. Ha, ketiko mano? Dan maso ketiko satu ketiko Babo Sepanye. Yo nok buleh ilmu pelik satu ketiko Babo Sepanye maso duk Seke dulu. Deh. Ha, maso duk Seke ni cerito sungguh ni, tapi riwayak tu banyok tu riwayak mari. Deh. Babo Sepanye maso duk ngaji nga Sayu kawe gu yo. Dulu samo sedak duo ni. Babo Sepanye, ore panggil Sepanye, Sepanye gitu dulu, pah tu Sayu sore lagi. Duk samo ni duo ni samo baco kitak besa-besa belako pondok ni. Baco kitak sedak, amu sedak. Tapi ado satu hari, male tu Babo Sepanye hile. Bule poso, hile. Ha, hile. Satu hari tanyo tue sediri lah nok cerak lagi, tapi cerito ni denga pado Tok Guru jugo. Hile male 27, male bule Ramade lah. Ghaik. Nah, kawe gu yo kato, eh Mae ke mano ni? Ghaik ke mano Mae ni? Duk-duk mari satu ketiko tu dekak-dekak subuh tu baru kelik mari. Mung gi mano eh? Yak male ku tengok mung takdok ni. Hah, gi mano ku gi kok tu ya? Tapi bo lepah pado tu, pado male bule Ramadan tu, apo sepanje tu yo hile gi tu, kawe gu yo duk ghaso pelek doh. Lepah pado tu baco kitab ko sedak, ko sedak, ko sedak, ko pelek, ko pelek. Ha tu. Sebab tu puak kito duk dale bule Ramadan ni doh. Bagi sapo dio puai molek doh. Buleh doa ngan Allah Taala doh. Nah, waktu kito mari berdoa. Tok soh gerak demo, tak apo male pukul 3, pukul 2. Kalu kito ghaso pelek ke masuk lai bala ke mano ikut demo lah. Mari doa ngan Allah Taala. Ado Tuhe nak wi beno pelek ke gapo kito. Ha, jange duk tunggu oghe. Ni bule peluwe ni, kerano ado male satu male, male yang paling berego, male yang paling agung, male yang paling besar yang tidok dapat di umat-umat yang lain, melainkan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, jago-jago deh, jago insya-Allah. Ado mano beno Tuhe tunjuk pelek-pelek ado doh ni. Deh, ha, duk ngaji, duk baco, duk gapo itu ni. Ha, panah lah gapo. Kito harap tu beno ni Allah Taala wi ganjare pado puak ito semuo ni. Ha, dan pulo bersalah takluk kudrat dan iradat ni mano nak? Bermula takluk kudrat namanya ijad. Orang panggil takluk mengada. Kerja kudrat lebih pada ada di zat, orang panggil takluk dia, kerja dia, tugas dia, nama ijadun, mengadakan mungkin, ataupun i'dam, nak meniadakan mungkin. Hak mengada mungkin, mengadakan orang panggil ada daripada tak ada. Asal tak ada, pasal mengada. Ataupun i'dam, daripada ada gi pada tak ada, apa kita lah ni ada. Lepas tu mati kita. Ha, tu orang panggil takluk i'dam. Kemudian takluk bagi masalah iradat, orang panggil takluk nak takhsis. Takluk nak menentu. Menentukan langit berapa lapih, luah yo setara mano, boming sat ni berapa lapih, luah setara mano, lepas tu kito sat ni tubuh bak mano, tinggi ke renah, lepas tu bukit soso tu menentulah uleh ga. Ha, kemudian bagi ga kudrat nak mengada, nak menimbul, nak menimbul, menimbul. Tapi menentukan bukit di situ banyak no. Laut di situ tu laut merah ke laut hijau. Itu menentu oleh iradat. Kemudian takluk bagi iradat nama takluk takhsis. Mana? Seperti menentu mungkin dengan putih dan hitam dan merah dan ada dan mulia, hino ataupun kaya, ini belah balik gak? Balik iradat yang menentunya. Mulia tak mulia, ining iradat menentu. Kaya tak kaya, iradat menentu. Tapi yang membuatkan seorang tu ialah kudrat Allah Taala menimbul, tapi menentu kata kaya sesak, ining iradat yang menentunya. Ha, kama dikata wallahu a'lam. Ha, buka ni sikit dah, insya-Allah. Ha, buka tamrina sikit dah. Kalau kita buat khulasah dah kari dah. Bismillahirrahmanirrahim. I'lam, ketahuilah oleh engkau. Sikit situ. I'lam, ketahuilah oleh engkau, ay ya talibal ilmi. Hei orang-orang yang tuntutkan ilmu. Ha, maknanya i'lam, ay utlub wa ta'allam hatta ta'lama. Mung tuntut, mung cari, hinggo kamu dan engkau tu mengetahui. Tanah, i'lam ay utlub wa ta'allam hatta ta'lam. Ataupun kita rujuk sini, i'lam, ay ya man yata'atta minhul ilmu. Hei orang yang termungkin, yang terharus daripadanya pada man oleh pengetahuan dan ilmu. I'lam gapo? Anna haqiqatal ilhaqi, sesungguh bahasa hakikat, yakni mahiyah, diri bagi hubungi, diserupakan gapo? Tafa'lala dengan tadahraja. Tu mana? Hakikat diri menghubungi. Apa diri menghubungi? Yakni diri menyerupai tafa'lala. Dah tafa'lala bab yang pertama daripada mulhaq tadahraja. Ha, tajalbaba gi serupa dengan tadahraja. Hakikat mahiyah diri bagi terhubungi tajalbaba dengan tadahraja tu kok mana wi? Hakikat dia tengok. Fi hazihil mulhaqati, pehe tak? Hakikat dan mahiyah bagi dihubungikan tajalbaba dengan tadahraja. Ha, dah. Fi hazihil mulhaqat, pada ining segala lafaz-lafaz yang diserupai. Mana al-mulhaqat? Yakni daripada bab mana? Tafa'lala yatafa'lalu tafa'lulan, tajalbaba yatajalbabu tajalbuban. Ha, lagi mana mulhaq lagi? Tafaw'ala yatafaw'alu, tajawraba yatajawrabu. Ini namanya al-mulhaqat. Nah, segala lafaz-lafaz yang dihubungi dan diserupai dengan tadahraja. Innama takunu, sesungguh adalah ia, ia haqiqatul ilhaqi. Domir tak molek. Jadi, innama takunu, sesungguh adalah iyo, iyo hakikat ilhaq ni ni. Kainatan wa mutalabbisatan. Ado dan sabitlah iyo dan bersepakai, bi ziyadati ghairit ta'i, dengan tamoh selain daripada ta. Tengok deh. Masalan, ai umassilu laka masalan. Wak itu. Masalan ni sifat maf'ul bagi fi'il, sifat maf'ul mutlak bagi fi'il mahzuf. Wak itu. Masalan, i'rabnyo jadi sifat maf'ul mutlak bagi fi'il mahzuf. Wak itu. Sifat maf'ul mutlak bagi fi'il mahzuf. Umassilu laka masalan, aku nok wak misalkan bagi angkau. Umassilu laka masalan, aku nok berbuat misalkan bagi angkau itu sebagai misal. Al-ilhaqu, bermula ilhaq, yakni menghubungi, fi tajalbaba, menghubungi pada tajalbaba, supa dengan tadahraja. Innama huwa, sesungguh ia, ia al-ilhaq, menghubungi tajalbaba ni, kainun wa sabitun, ado dan sabit ia, bitakraril ba, dengan berulang-ulang akan ba. Ha, tu berulang ba tu lah orang panggil hakikat bagi mulhaq, gawak mulhaq bagi tadahraja. Wat ta'u innama dakhalat li ma'nal mutawa'ati, dan bermula ta. Ta padana? Tafa'lala, tafa'ala. Ha, tengok tu, tafa'ala. Masuk ta pada awal ni, innama dakhalat, sesungguh masuklah ia, ia ta, li ma'nal mutawa'ah. Hantar iyo bagi makna mutawa'ah. Kama kanat fi tadahraja, semacam mano adolah iyo, iyo ta, fi tadahraja. Buke fi dok, fi tadahraja. Ha, jatuh tu lebih, tu lebih. Ha, tengok. Jadi makna kata mulhaq tadahraja, tengok nah, perhati. Jadi dulu kalau kita kira mulhaq bagi dahraja, ialah ittihadul masdarain. Ialah bersatu dua masdar. Tengok, duo masdar, masdar mulhaq dan masdar mulhaqun bih, itu makna arti kata hakikat bagi mulhaq ataupun ilhaq. Disupa lafaz, lafaz kita katanya fau'ala. Supa dengan dahraja, ialah supa samonyo pada pihak dua masdar. Masdar bagi fau'alatan. Fau'ala bunyi fau'alatan. Masdar bagi dahraja bunyi dahrajatan. Oh, maka bersatunyo masdar. Itu makna ilhaq pada mulhaq dahraja. Adapun makna hakikat bagi mulhaq tadahraja, yakni mulhaq bagi ruba'i mujarrad satu haraf. Hak ni orang panggil mulhaq bagi ruba'i mujarrad satu haraf. Anna haqiqatal ilhaq fi hazihil mulhaqat. Yakni makna hakikat diri perkara bagi hubungi lafaz tafa'lala gi supa dengan gawa. Ha, deh. Kita katanya tadahraja gi supa dengan gawa. Ha, kita gawa dia tafa'ala gawa fa'lala. Ha, deh. Fa'lala gi supa dengan tadahraja. Nah, mulhaq bagi tadahraja mana? Tafa'lala gi supa dengan tadahraja itu tajalbaba. Hakikat diri perkara bagi hubungi tajalbaba dengan tadahraja ni, innama gawa takunu bi ziyadati ghairit ta. Yakni hakikat bagi ilhaq ni buke diri tamah ta ni dak ni, ta. Ta ni buke makna hakikat menghubungi. Ha, dia mau kata, tajalbaba supa dengan tadahraja, samo pada pihak ditambahkan ta pada awal dak. Tambah ta ni buke duk tunjuk di atas makna menghubungi. Ha, hak ni tunjuk ke di atas makna mutawa'ah. Adapun duk tunjuk kata supa lafaz tajalbaba dengan tadahraja, yakni berulang-ulang ba pada akhir. Tajalbaba, tajalbaba, diri makna berulang-ulang ba pada akhir, itulah royak kepada kata nah, royak kata hakikat bagi hubungi lafaz tajalbaba dengan tadahraja ialah diri berulang-ulang ba dua kali. Bukan diri tambah ta pada awal ni, tambah ta dak, wak. Ini tak ada nak royak. Ini tak ada nak royak pada hakikat mahiyah diri bagi ilhaq. Maka makna menghubungi masalan tajalbaba dikatakan mulhaq bagi tadahraja, disupa lafaz tajalbaba dengan gawa tadahraja, yakni pada pihak diberulang-ulangkan ba pada akhir tu hakikat menghubungi. Ha, hubungi tajalba daripada jalba, jalba, pah tambah ta pada awal tunjuk, tambah ta, tambah ba pada akhir sejenis pada lam, jadi tajalbaba, tajalbaba, tambah hujung tu lah yang royak hakikat menghubungi nak wi supa dengan tadahraja. Sekat tu lu, kami kata wallahu a'lam.